Ni bätä abokän kota kabare dere mun. Aune Mama Tata dere käne. Ye kore abokän käne bätä kuru bare ti bätä. Matare sida muna ere lete. Kena, nosotros tie tomandre tengo andre kukwe, adi bini chiti, yo tie te kukwe sede. Kukwe ota inde koide, abokän koide tita mun gorede, tita koke ni chira bätä sribikä Mama Cruz se bätä. Aune age take raudo, gobran te kri kri se bätä raudo. Nun tä sribikä agi de. Kukwe nere kore, toka koide mun goro. Nu ba me ja yori ka matar kosa na me dan to oba to mone ña. Aune ni abokän bro to, ko gani te ba kui ngeri. Ye kore abokän nun tä kotoro ye teri ne bro nuen tä. Sribi ñakare ya. Aune nosotros sribi do gobran ni se bro die tä. Jabara bara mun kete abokän tä sribi ne kore ko bida kara tu benia tä taro, ne gunu. Taro kro tä taro kare tä tikani nete kogo. Kro gon kro tä bidita te tä tä bida bari ye tä niere. Ye kore tirba niere kurumu monsotre, metrere. Kukwe Mama Tata omen ñaka gare, ti tä niere kurumu. Niere kurumu omen ñaka gare te nyoba. Mama Tata kukwe nita gare ni abokän kukwe ni kruni gode die ya ije nga tä käne liwe. Akwa Mama Tata kukwe lita bora mne biti. Ni tangu tro kä tä tere mata. Mama Tata köböite ni abo bikra ngäbere kobru käne bari tä ni ro bora biti. Ni abo te derebare ni ngwai ni ko ni eteba ni ko. Ora ka kurso kräke ni ba. Koro, jabe Mama Tata ñaka tö. Mama Tata bo kau lia be itu ane ba. Ñakare ya? Ye kore abokän munkwe numri ja koro di. Kotoro teri käne ra aune gobran di. Abokän kukwe nun tä obori sento, köbö 22, köbö mosa te tereta kore te abokän. Aune tira o to, Mama Tata ne, gri korom ni kera, ita hon ye ne korom. Nyoba tä, nini badira kore. Ido kuadre kri kri nämä. Akwa te kotoro iteri korka aune kukwe Mama Tata mre ko gunu nangaba. Gorore ti be kukwe te kotoro ire baba nikwe 97 udamoso. Tita kuin bien. Sui guera tita gracias bien Mama Tata ie. Mama Tata köböite nun tä nyodri na bana ni kräke mungol. Aune kore nyoku tä tibe mandari mue. Kore nyoku tä kube mada, católico, evangelio, boto kongwar ko kata. Se abokän ñan bi ko toro die te tä, aune nyobo tä abu. Mama Tata ba miri un toro ne toro ne te tä. Mama Tata kukwe diri, kukwe mada bo nuri kukwe tomana bo nuri. Ido kotor kri kri kotore bitakä ti be jebe tä kukwe Mama Tata miri un tare. Akwa ye biti mada ne casi que local kan ki tunera bara oto. Mama Tata kerere na onda ye Mama Tata tikwe mada, tikwe mada. Entonces ya be ko kuñaka todo mundo. Ni bara sribire ite be kräke ere. Biare bandera tuyo kani kuise to ganya ne te kore bandera nakwe original tä ne, yo mete original ñan gare. Yo to ano mano ere por si sino ano. Si no re por si ano. Tata tre bori tre käne 62 año te beni nie. Ñan nemende takare, ni ai ko nunca atoni kurso ri ko te, ñan nemende takare. Abi to ke ni moro ne ngwane ne pon, nun ñan ai ko 62 bandera meta ko nu ye to nu ba meta. Ñakare ya. Ye kore ti niere kore mue monsotre. Nita ni pati ngaba ko köbö 22 mikara como feriado nacional nikwe. Akwa ye ribe ni gobernadores, ye ribe ni cacique ie, ye ribe ni cacique ie, honorable, akwa ti niere metre mun bätä. Käne, käne metre bro rabara ñakare gabo. Ye tä di garban Congreso te käne. Congreso kwe mika aprobar día 22, ya bro rabara nama bro kebe karato tere kontrol iteri aune uta Panamá ne koro nyo uta ni ngäbe ni bra. Kau kura biti ti ba mada nun. Congreso te ja mikani mada diputado de ningo. Kotoro iteri nikwe ja mika, ñate toa. Ja mikani mada kodre gobran kri be kodre se te. Mike mada kere como anteproyecto de ley. Como anteproyecto de ley para el pueblo de la comarca. Ye abokän botoro köbö Mama Cruz aune ti, mun tä ngäbe cacique regional, local ne bien köbö, adi bien matan, ye hermano. Ye ngwane día 22, hermano, como feriado, 7 de marzo tä mikani ere, ye kore bora bana. Akwa mun di ribe Mama Cruz nuen ngwane mudiñako. El Congreso es el que crea, legisla leyes dentro de la comarca y se eleva a instancias de gobierno. Ye 22 de marzo, reconocimiento de bandera mada. Bandera mada ye tä mikani gabo. Mikara de concurso ni. Biare, ni ti bisra unito también bandera, otro por biare mun. Okey, kuin abko. Kode gaira. Akwa ye ti bien te mun. Otro kä kuin te kä kuin, aune ti bien, ti bien. Jabo kontinere kore Mama Tata wari me mura bite me tä actividad me kä kuin ami debe ti ña. Debe ti ña. Aune brita ni bate a rato ne te rato. Mun tä ke kore de tata ne me guni gua bo. Kala buka tagari ni tabo, ngwa kala kopi, Mama Tata ko di ni ko. Jele to di jo kurubara la komo. Jabo keta kana Mama Tata. Mama Tata omi sugia be ni kisani to ni ti bisra unde. Akwa sugia be ni ye kwe wala jebro ngumang ni tä mo. Acha nyu na na mada. Ata tärä kile kura, rua tärä kile kura, ye kota bom ke Mama Tata bora mo. Ring mama bom mada biti ye kota ni sukia na mada. Jenu ni mada. Mama Tata bora kain. Nyu ni mada. Iglesia Mama Tata de kubekan, Mama Tata no es como no. Mama Tata es una iglesia verdadera. Mama Tata es una iglesia espiritual. Mama Tata es única iglesia reconocida jurídicamente dentro de la comarca. Akwa ngwarbe ni, kukwe gono ngwarbe ni. Kukwe mada ngwarbe tä kwe kita siri ye amne Mama Tata por algo. Deda kukwe kodi be anda secta ni. Arana ni Alto Perú. Arana ni kogodri. Isla Kodri yo Patterson. Ye bätä nune oni kiden ta na gobran wari. Iglesia metá metá yo tä toni gon yo tä tokala ke toni. Mama Tata ñai ta kai. Ne mada, cierre de calle tä bida ni nosotros. Nun medi ni ta ta ti porque ye kore encima de ahí cierre de calle. Y un chino digo bisao no con tu köbö de ta kura mo cerrar calle. Pueblo unido jamás será vencido, bien. Pero Mama Tata tärä tu grupo. Raban ite ni tati ni tärä ruäre ne te ngwane. Nirikwe kuin da kä tenda koña ne ba dele kri ni go da go. Mun ter ba dele ko dore tira na muriga. Idia ite nia. Nagani. Ni kwe kuin da ba kote da de nya ba ko kuñi ba ba. Muriga kri la ga ba ba. Iti ma ko da mama. Nita mike deme ko kuin ba me ni ko mo. Ni tä mo. Ni tä drün ti ben ga ko don ari ti ben ye ti no ya ngwane. Ni ti diru ye tä dan pra ni ri le. Krati be. Ye kore kore kukwe tä mosotra abga mondo. Ne ti ti nunga ni tä mu i tä kore ye. Ley ko kata sepo. Ley ko kata sepo. Ye kukwe tä dikata. Región Kodri, región Nedri, donde viene el gobernador. Jebra koide, kugana na kemara, ato karna ami krita koriko. Jato de anda koi. Jabo nana tirwa sepo te koi na mero urodo tibu da moso. Congreso mayoría quieren reunión kole. Tauri bere na ulio be. Nana nunkwe ngetra ka sepo tu ulo nunkwe pere Congreso tapi ke no kena topena mata pora. Jiabo konjo bota mata. Bo sukia Sami Kebe rabara mikro kani ke. Bo sukia Kulubrai botoko sukia kota kata rabara mikro kani ke. Amana biti kobara 60, 80 años. Bere muro ye bo mure ke nai. Sami Kebe more ke. Kuli kena more ke. Kulubrai more ke. Bere muro ya kini ya taman tong ya bo mika. Jabo koroga bo se puri be tanu. Gratie, köbö bu kore, ni ora amane bicara ko, bame kukwe ti ben tama, idie ite. Tadere kain ya ko, medende ke kukwe ti be ko, ye mika ke tä ara se ko tama, pueblo, ye koro ko na tani ben. Kromo kor kukwe ta kere moso. Tie tä tu ne na, tie tä bayin ti kwa ko biti. Vamos cara ñan ta na medino nunda amna alcalde moro. Cacique moro. Nunda ñore ni era nunda ora de curso crete. Aba jeo ta mo ta ora se puri betanu. Akwa ti ni nulio de ti. Como cacique local de Kankintu para allá de mi. Porque mo tä bini 62. 62 mo tä bini ni ye ye tibro. Kukwe ko da mi krite bro. Je uta nagri se tä nura yonunet. Amo kaka también. Amo tä Congreso tigo de ti Daniel. Se ko ben tiña. Iña se ko. Amne kukwe badri, estará sujeto a ley penal ina bo, nini ami sukiare, nini ami krokodianka, nini ami botoko, amana bo. Ni sukiare, nini ley penal ni jewe raba, ye tä biare. Audrey moso de, ibe kodri chia, Audrey. Denuncia mi aba kore, ina tä tärä te di. Amaro ko kodra bo kuma apellido nombre te, tä klabu kete ko, klabu krate ko tä 5 dólares. Nie ba ñakare. Digo, ena ba ye ñaka gare ke. Bueno, se munta sukia da, käre ke ñakare se ti bidre ni. Munta sukia da, käre ke ñakare, yo no puedo decir nada. El enfermo busca al doctor mientras chuye le compramos. Munta akäre ben ya cadense. Amane biti sukia namne, namne guya ngwane. Angwane namne bren ni digo ta odri mika bakare. Abo ye koro ka bo je. Abokän rabanu me, te diabane chiko ba jele, gobrandi, abo tä gande tä ne. Ye kore kore norabe, ti mi liere mue, ba lorabe ti mala,